Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na Philippe. Nei, ʻia ora na. Teie matahiti ʻua haere faʻahou mai ʻoe i roto i teie tataʻuraʻa, e aha te manaʻo? Te vereti te manaʻo e peʻapeʻa riʻi, nō te mea, ʻua parau noa vau a piti matahiti i teie nei faʻaea vau i te horo, ā. ʻAita vau e hinaʻaro faʻaʻite i te tumu vau e horo i teie matahiti. Te tuati te tumu, nō reira vau e horo i teie matahiti. E ʻere nō te hara, ʻaita vau e parau e ʻimi terā parau e, nō te pāruru ra, ʻaita. ʻUa haere mai ʻua horo, tāʻu noa nā rātou mau feiā paʻi i faʻaroʻo i tāʻu parau e, ʻua parau e faʻaea, tāpura noa ia rātou faʻaora mai tāʻu nei hara. Terā noa iti te manaʻo. Teie matahiti Philippe, e aha te huru parau nō te faʻaineineraʻa? Teie matahiti, mea saka noa te ipu, nō te mea e toru noa hepetoma tōʻu faʻaineineraʻa. E te maʻa o te hepetoma, te hepetoma maʻiri aʻe nei, ui o te maʻi dengue, te paʻi grippe. Hōʻē hepetoma pāpū mai te. E ʻua feruri vau, poroporo tāʻu parau tamariʻi, e te pāpā haere, nō te mea i maʻi paʻi tōna. E ʻua hiaʻai hoʻi tāʻu parau tamariʻi haere i teie mahana, haere noa, noa atu terā maʻi e vai ra nei tō tino, haere noa mai. Hororaʻa o teie mahana, e ʻere paʻi mea ʻōhie, mai te mau matahiti haerehia mai, ā. ʻUa tae tō hōʻē fāito aʻe nei, tō hoa maraʻa mai piha iho ia, te ʻāreʻa. Maori rā, e tō nei tāpae mai. Manuia ʻoe i teie mahana. E nehenehe e parau Philippe i roto i te mau hororaʻa, mai te mea rā ʻua ʻōhie noa ʻoe nō te mea ʻua mātau ʻoe i te horo. ʻAe, nō reira ʻoe, mea ʻoe. Tano hoʻi terā parau tāʻu, nā raro paʻi i te hoa tō ʻoe. Mai te peu ʻaita ʻoe nei, hau iti paʻi terā parau ia, hau te expérience, ā? Tāʻu ia e rave nei teie mahana, haere paʻi nei terā fāito. Hau te ʻite paʻi, e, nā hea pere paʻi nei te horo. E pere rā vau, ʻua ʻite au tō muri noa mai tō hoa, ʻua numerahia nāʻu tae noa mai i teie mau vāhi nāʻu nei, reva faʻamanu faʻaatea riʻi paʻi māua i te. ʻUa ʻite au e terā te piri mai nō te mea, ʻua tae rātou hōʻē fāito. Tīaʻi roa paʻi rātou te mea ʻope, e ria haere mai iti. Teie nei, roto tāʻu pere ra, e faʻaoti nā mua aʻe ia rātou. Terā ia, ʻua manuia i teie mahana. E nehenehe atoʻa rā parau Philippe, ʻua haʻapaʻo atoʻa mai ʻoe i te parau nō te māʻa. ʻOia, te reira mā, māuruuru atu i te Atua. Parau nō te māʻa, mea faufaʻa roa nō tātou, ʻaore rā te taʻata i poietehia mai e te Atua. Nō te mea, mai te peu nā te Atua i poiete ia tātou, ʻua ʻite ʻōna te mea e tano nō te tino o te taʻata. Mai te peu e haʻapaʻo vau, noa atu terā toru hepetoma, terā ia e horoʻa mai i teie mahana. Manuia noa hoʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des Hiti FM, la plus belle des radios.